अरे छुमकी, बड़की जिजियो के बुला लियावा चले, नहीं तो जाने पइहें ना तो कहिहें कि छुमकी और बिंदिया कुल अकेले जाए के घूमि आइन बजारे, हमें नाय बुलाइन। तो का कहती हो, बुला लियावा जाए? अब बुलाए लिया जिज्जी, तोहर मन कहत है तो, लेकिन हमार तो मन ना कहत है कि बड़की जिजिया का लियाए के चली। काहे से कि अपने लोग का खाए का है गोलगप्पा, चाट, चाउमीन, वहीं बैठ के जइहैं और एक पैसा निकली नहीं, अपने ही लोगों का भरे का परी। लेकिन तोहार मन कहत है तो बुलाए लियो। अरे छुमकी, गुस्साओ ना, बड़कियो जिज्जी कहीं आवत जात ही तो अपने लोग के लियाए चलत ही, पूछत ही। अब हम सभे नाही पूछब, चली जाए जाए और जाने पइहें तो कहिहें कि बिंदिया और छुमकी अकेले चल गई बजारे, हमके नाय बुलाइन। तब उनकी तकलीफ होई ना। और रहे पैसा कौड़ी का बात, तो हम दे देब, तोहू ना दिहू, ठीक हो, टेंशन ना लिहू। और उनकी पतोहिया का बहिन आई ही, तो उन्हों के बुला लेवा जाए, ले चली घुमाए लियाई जाए के बजारे में खिया पिया लिया जाए। ठीक है, गुस्सा हो ना। ठीक है बिंदिया जीजी, चलो बुला लियावा जाए बड़की जीजी के। चला जल्दी से बुला लियावा जाए, निकरे घरा में से। तो चली, चाट, फुल्की, चाउमीन खाई, अब हमसे बर्दाश्त ना होत हो। बड़की जीजी, ए बड़की जीजी, बड़की जीजी, पाए लागी। खुश रहा, खुश रहा छुमकी बिंदिया। यहाँ कहीं दिखाई परी छुमकी बिंदिया? का बात है? अरे बड़की जीजी, हम सब जात है बजारे चाट, चाउमीन, फुल्की खाए। तो हमरे सब सोचेन कि बड़की जीजियो के लियाई ले, इतना दिन होइ गा खावा नहीं गा है, तो खा लेवा जाए मस्त चटाकेदार। अब चला हमार बड़की जीजी। हाँ हाँ, काहे नाहीं, हमरो बहुत दिन से मन करत रहा। अच्छा बा तो सब जनी हमके बुलाए लेहू। चला चला। अरे बड़की जीजी, सुने है कि तोहर पतोहिया के बहिन आई ही, उन्हों के बुलाए लियो। ले चला, बजार बजार घुमाए के लियावा जाए, चाट, चाउमीन, फुल्की उन्हों खवा दियावा जाए। तो का कहत हो, बुलाए लियो? हाँ हाँ बिंदिया, आवा ही हमरे पतोही का बहिन। कचकुचवाएस भतार काटो, जब से आई ही हमरे पतोही का लेके वहीं कोठरी में बैठी रहा थी, ओकर कान भरत रहा थी, सिखावा पढ़ा करा थी हमरे सबके खिलाफ। अच्छा भा हमार बेटौवा नाय हो यहाँ, नहीं तो उन्हों कान भर के सिखाए पढ़ाए देती हमरे सबके खिलाफ। जब से आई ही कचुआए बाइन, हमें खाने के लिए ये मंगा दीजिए, खाने के लिए वो मंगा दीजिए, बहुत पैसा खर्चा करा थी, बहुत पैसा खर्चा होइ गा हमार इनकरे चक्कर में। जब से आई ही भतार काटो। हाँ, लेके चला उन्हों के, हमरे सब पैसा ना देवल जाई, उन्हीं से देवावा जाई। चला चला, लेके चला। रुका, बुला लियो। ए दुल्हन का बहिन, देखा बहरवे आवा, देखा हमार सखी आए हैं। आवा, लेके चली तोहें चाट, चाउमीन, फुल्की खियावे। आवा, चल लेके चली, आवा जल्दी। पर्स वर्स लेके आओ। हाँ चलिए चलिए, मुझे भी गाँव का चाट, चाउमीन, फुल्की बहुत पसंद है। हाँ चलिए चलिए, मैं भी खा लेती हूँ, चलिए। ए बड़की जीजी, ये हो तोहर पतोहिया का बहिनिया? वैसे इहो बाटी, अँखियो अँखियो वैसे हो भतार काटो का। हाँ हाँ बिंदिया छुमकी, ये है हमार पतोहिया का बहिनिया। ऐसे चलबू हो? तनी कपड़ा उपड़ा ढंग का बदल लिया, तनी साड़ी वाड़ी पहन लिया। नहीं नहीं, मैं यही पहन के जाऊंगी, मुझे साड़ी वाड़ी पहनना नहीं आता है। हाँ? चलिए अब जल्दी से। भाड़ में जाए भतार काटो, नहीं तो साड़ी वाड़ी पहिने नहीं आवत है इनके। ए बिंदिया छुमकी, तू लोग कहाँ लेके आए हो? ई फुलकिया वाले के पास तो बहुते भीड़ देखात है, अपने सबके पता नहीं कब नंबर लागी। अब यहीं खड़ा होके सबकर मुंह ताको की तो। हे, चला दूसरे दुकाने चला, खाली होए, जल्दी जल्दी खाए का मिले, यहाँ अगोरव। ए बड़की जीजी, यहाँ इनकरे पास ऐसे ही भीड़ रहा थी, काहे कि ना ये एकदम बढ़िया फुलकी पानी, मतलब एकदम चटाकेदार बनावत है। और खाए के बाद ये एकदम आखिर में जौन सूखा पूरी देत है, एकदम आलू चटनी वटनी डाल के एकदम चटाकेदार, मस्त मजा आई जात है। तोहार तबीयत खुश हो जाए बड़की जीजी, एक बार खाए के देखा। तबहू ना यहीं खा लेओ, तब चला जाए। ठीक है छुमकी, तब यहीं खा लेवा जाए, का करा जाए। ए फुलकी वाले भैया, तनी दे देता फुलकी पानी, अब बर्दाश्त ना होई, जल्दी से दे देता बना के। 10 प्लेट दिया। जल्दी करियो। हाँ हाँ बहन जी लोग, अबे देती। ए बड़की जीजी, हई हम सभे चार जने, तू 10 प्लेट का करे बोल दिहुआ? अरे छुमका, कहाँ हम्में रोज चाट समोसा फुलकी खाए का मिलत है? कब्बो कब्बो मिलत है, एक एक प्लेट तोहरे सब खातिर और छह प्लेट हम हमरे खातिर, और फिर लगी तो मांग ले। जाओ हमार बड़की जीजी, तू जेस हऊ तो हइये हऊ। सात प्लेट अपने खातिर मंगाए लिहू और कहत हियो कि और कम पड़ी तो मंगाए लेब। तोहार पेट हो कि पेटारा? नजरियाओ नहीं छुमकिया, अभई एको प्लेट खइबे ना किए और पहिले ही टोक दिहू है, नहीं तो तोहार नजर बहुत तेज है। खात के समय अपन मुंह बाहर किए रहो, हमरे दिन नजरियाओ ना, पता चले घरे चल के हम पेट लेके बैठी। ए बहन जी लोग, ले ला। बहुते बड़ा फुलकी दे दियो मनईवा। तनी छोटवार बनावे के चाही। बहुते बढ़िया बा, बहुते बढ़िया बा। पेट खुश होइ गए एक्कई पूरी में। हम तो 10 प्लेट पार्सलो ले जाबे। बहुते बढ़िया बाटे। हाँ बड़की जीजी, सही है कहा थी, बहुते बढ़िया बाटे। हमऊ दो ठे प्लेट घर ले जाबे। हाँ बड़की जीजी, छुमकी, ये ऐसे बनैबे करत है कि एक प्लेट में मन भराबे ना करत। जब से दो तीन प्लेट खा ना ले, तब से मन मनबे ना करी। इतना बढ़िया बनावत है। ओ माई गॉड, ओ माई गॉड, कितना तीखा है, कहाँ पे लेके आ गई, इतना तीखा बनाता है। ओ माई गॉड, मैं तो इतना नहीं खा पाऊंगी। कोई मुझे पानी दो, पानी। ए बड़का जीजी, इनके जब पानी चाहिए तो पानी दा, काहे हमें सबके गरियावत ही, मोरी माई, तोरी माई, तोरी माई, मोरी माई करत ही? हमके गुस्सा ना दिवावा, हाँ। अबे हमें गुस्सा आई तो हम तोहर बरवा पकड़ के झलझला देबे। अबे उठा के पटकी दे भतार काटो। गरियावत ही देखा कैसे, तोरी माई, मोरी माई। अरे छुमकी, गुस्सा हो ना, इंग्लिश में कुछो बोलेस, ओके तीता लगत हो। वो हमें सबके गरियावत ना हो, वो इतना तीत उतना खा पातिन, तो ना खा पाइन उन। तीखा लगल तो चिल्लाए लागी, "पानी दो, पानी दो।" पगलो नहीं तो, कुछ औरे समझ लेती हैं। तब ठीक बा जीजी, हमें लागल कि हमें सबके गरियावत ही हैं। अगर गरियाए होती ना तो यही एकर आंखी निकाल के गोट्टी खेलती, गोट्टी, भतार काटो के। मैं इसको नहीं खा पाऊंगी, मैं फेंक देती हूँ इसको। ए टुनटुन का माई, काहे फेंकबू? लियावा हमका दा, हम खा लेई। ए बड़की जीजी, तू ओकर जुठवा खाबू? तू हो छुमकी, इनमें का जुठवा उठवा? का मुंह लगा के खाए ही कि जुठा दी है? पैसा लागल बा, 20-25 रुपया प्लेट देत हैं। अब वैसे देत हैं का? इतना बढ़िया चीज ना खा पावत ही, तो लियावा हम खाई लेई। लियावा हो लियावा, लियावा खा जाई कुल। मजा आ गइल खा के, पेटवा तो भर गए लेकिन मना नाहीं भरा। इसी लागत बा कि और खाई ले, बस और ना खा पाई, वरना घरा खनवा ना खवाई। बड़की जीजी, बिंदिया जीजी, चला अब घरे जल्दी से। हाँ छुमकी बिंदिया, चला चला घरे चला, अब खड़ी ना रहा, चला। ए बहन जी, तू लोग कहाँ जाती हो? हमारा पैसा दे दो तब जाओ। हमरे दुकानी पे इतना भीड़ है तो धीरे से खसकत रही हो, जल्दी से पैसा दा। ए दहिजरा के पुतऊ, जबनिया संभार के निकाला, समझा कि नाही? हमें सब चोर दिखाई तोहें, जब धीरे से निकल ले, ऐसे बोला था। कहियो एक फुलकी फ्री में खियाया नाही है, पैसा दे दे खाई गइल ही, ज्यादा बोला नाही। ए भौजी लोग, गुस्सा ना, देखा तू इतना भीड़ है, जल्दी से पैसा दे दियो। आंटी जी, क्यों देर कर रही हो? चलो दे दो पैसा, चलिए। ए मैं देखा भतार काटो के, कैसे कहा थी, दे दीजिए तब चलिए। मैंने तोहार अँखिया फूटा बाटे का, तोरे दिखात ना हो? पर्सवा लियाये नाही, भुलाए गई, पर्स टांगे हो, दे दे जल्दी से निकाल के, चला फिर। ए नाही बड़की जीजी, वो काहे पैसा देइहैं? वो आए ही मेहमाने को, हम सभी लियाई ही घुमावे फिरावे, तो उन काहे पैसा देइहैं? हम देती पैसा, तू ना दीहू ना, हम देती पैसा। हम लियाई ही अपन पर्सवा, भुलाए नाहीं, हम देती। ए भैया बहिनी, कहाँ कहाँ? लाइक और सब्सक्राइब करके जा। ए बड़की जीजी तोहूँ। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।